Марий Элын заводитчис дасьтысьӧм Пеледыш пайрем национальнӧй праздник кежлӧ. Шӧр гажыс мунас июньын Йошкар-Олаын. Пасйыны чукӧртчасны быдсяма творческӧй котыръяс да водзсасьысьяс республика пасьталаысь. Медтӧдчана площадкаын лоас Марий парк. Паськыдджыка висьталам миян сюжетын. Аслыспӧлӧс шылада да йӧктӧмъяса. Таво Пеледыш пайрем ёна паськыдджык. Медшӧрӧн лоас ветлӧм. Сійӧ йитас уна сё мортӧс, марий войтыр петкӧдлысьясӧс, кодъяс олӧны Удмуртия, Татарстан, Башкортостан, Свердловск обласьтын. Ӧтув найӧ мунасны карса шӧр уличьясӧд, нимӧдасны ас культура да ёртасьӧм. А аддзысясны Ленин нима культура дворец дорын. Пройдём до парка 400-летия города Йошкар-Олы. Мунам Йошкар-Олалы 400 во тырӧмлы сиӧм паркӧд. Нӧшта гажыс мунас миян ю кузя. Мича паськӧмъясӧн котыръяс лэччасны ю кузя гаж дорӧдз. Кольӧм во дзоридзьяс гажлы сетісны официальнӧй тшупӧд и индісны стӧч кадпас. Кабала серти, сикт-грездын гажсӧ кутасны пасйыны юньлӧн медводдза субӧта. Вежон мысти чукӧртчасны нин юрсиктъясын, юнь 17 лун Йошкар-Олаын. Медводдзаысь Пеледыш пайрем Марий Эл юркарын пасйисны 100 во сайын. Сэки гажсӧ шуисны Марийса асшӧр обласьтын зільысьяслӧн праздникӧн. Таво веськӧдлысьяс тшӧктӧны котыртны ставсӧ вылыс тшупӧдын, мед видзны йӧзӧс неминучаясысь. Конечно же, мы на этот праздник Дерт, ми ёна виччысям тайӧ гажсӧ. Быд пельӧсысь воасны делегацияяс, ми эскам, мый праздникыс став вынъяс пуктӧмӧн лоас олӧмын ыджыд лоӧмторйӧн. Тшӧтш и сійӧ бур, кутам нуӧдны гаж выльлаын, Марий парк дорын. Казьтыштам, кольӧм во Пеледыш пайрем ӧтувтіс матӧ 30 сюрс мортӧс. Котыртысьяс эскӧны, таво воасны нӧшта на унджык йӧз. Марий парк кындзи гажыс мунас некымынлаын. Гӧсьтъяс вермасны бергӧдчывны уна нэм вылӧ бӧрӧ. Позяс ворсыштны, видлыны национальнӧй сёян, пырӧдчыны мастер-классъясӧ.